إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربي. في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم. قلبي يحن إلى محمد، ما زال في وله متيم، ما زال في وله متيم. ربي. ما لي حبيب سوى محمد، خير الرسول النبي المكرم. شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تهيم، أفناه ثم به تهيم. الله، الله، الله ربي. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي أنعم. أرجو الشفاعة من محمد، لو كنت أرتكب المحرم، تقدم. والجند حين غزا محمد، منهم ملائكة تسوم، منهم ملائكة تسوم. Схьабаьхкачар, укхаза хьожачарна Дала ший долда, Дала маьле долда. ТӀаккха укхаза бараш бола нах, е унахой фу нах ба аьлча, лакха вола Дала оттадаь цхьа закон лоац цо. ТӀаккха, масала, сага ламаз де парз дола нах малаш ба, масала? الإسلام، البلوغ، العقل йоах. Бусалба хила веза йоах, кхийтта ваь хила веза йоах, хьаькъал долаш хила веза йоах. Ламаз де шин тӀехьа ламаз парз долаш нах уж ба. ТӀаккха е нах фу нах ба аьлча, хьаькъал дац цар. Хьаькъал ийша нах ба ераш, ахарна ламаз парз дац. Вац аьлча, со фу ала гӀерт аьлча, е фу унахой ба аьлча, ераш цхьаккха ди, цхьаккха хоттам боацаш, ший хица ялсмала чу бола нах ба ераш. ХӀана аьлча АллахӀа шийга укх дунен тӀа, къематдийнахьа Дала гешт даь, Дала даькъала баь, ираз долаш нах ба ераш. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, унахой долаш шо дахача дийнахьа, шо унахой долаш дахача, шо цигара хьадоагӀача, кховзткъеи итт эзар, 70 тысяч малейко шоана: «أستغفر الله, Везан Даьла, гешт де Ӏа цунна», яхаш, Даьлагара дех шоана малейкаша. Шо нагахьа санна сайран дохе, аьннад, Ӏуйре хьакхаччалца 70 тысяч малейкаша шоана гешт дар дех, аьннад. ТӀаккха малейкаша даь дола дуӀа Дала жоп луш ва, цхьаккха шеко йоацаш. ТӀаккха иззал доккха ниӀмат да укхаза хьа а вена ахарна зерат дар. ХӀана аьлча эггара хьалха белгалбаьхарий вай, Даьлагара ераш мел беза ба. Тахан вайна ялсмала бохабола нах вайна бӀарахьажа безам бале, бӀарахьажа мара везац. ХӀана аьлча Дала даькъала баь нах ба ераш. Цхьаккха хоттам боацаш, ялсмала бохийтаргбола нах ба ераш. ТӀаккха аз фу яхар аьлча, укхаза хьожачарна, укх директора, укхаза хьожачарна, персонала баркал лоархӀ сона вай мехка цӀерагӀа. Даьла раьза хилва шоана, Дала салам-моаршал хилда шоана, Дала иш ма долда шоана. Иштта укх Мовсар Мустафа, ма аллара, Ӏийса, укхаза хьа а доагӀаш, кӀезига наха фу эш хьожаш, ший аьттув болча новкъостал дича, мел хургбар. Яхачо кӀезига яа хӀама яхье, яхачо кӀезига барзкъа дӀахье, лучо кӀезига ахча лой, лучо цхьацца, фу эш хьажа, фу эш шоана, хьагӀаттача, иштта къамаьл хӀама дувц цар, хьаькъал дувц, иштта къамаьл хӀама дувц, иштта ма эш. ТӀаккха фу эш хьажа, кӀезига дог гӀоздаккхача, мел хургба аьнна хет сона. ТӀаккха Дала къематдийнахьа аргда йоах лаьга: «Ва са лай, цамогаш хиннавар со», аргда йоах Дала. «Сона, сога зерат де хьа венавацар хьо», аргда йоах. «СубхьаналлахӀ», аргда йоах лаьца. «Хоастам ба хьона, Везан Даьла, цӀена ва-кх хьо тоам мел боацача хӀамах. Ай, хьо мишта хул цамогаш? Ай, хьо массадолча хӀаман тӀа низ кхоачаш Даьла ма вий, цхьаккха эшаш ма яцар хьога», аьнна, аргда йоах лаьца. АллахӀа аргда йоах: «Са цхьа лай вар хьона цамогаш. Хьо цу метте зерате хьо вена валаре, хьо цига хьажа вена валаре, со цу кӀал кораваргвар хьо», аргда йоах АллахӀа. ТӀаккха цудухьа укх зератий, укх мо унахошта зератий ахар, из мел боккха маьл болаш ба, вайна Дала хьахайтий цу хӀамаца, аьнна. ТӀаккха цудухьа Дала ший барт цхьа болба вай, укх мо болча унахошка хьежа, ахарна дог лаза, вай мехкара хӀама тоаде, вайна юкъе барт тоабе, Дала иман, сабар, товфикъ лолда вайна массанена. На сегодняшний день в интернате проживает 59 человек. И вот помощь благотворительного фонда «Вышел» нам оказал неоценимую помощь в виде одежды, матрацев, одеял. Дала къоабал долда шун, Дала ял болба шун, шоаш баьхкача наькъа Дала аьттув болба шун.